إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хастам бу Аллахьан, цун хастам бо вай. Аллахьега гечдар доьху вай вай къиношна. Аллахьега вай нисдар доьху вай, вай вон Ӏамалшах лардар доьху вай. Цул тӀаьхьа Делан элчанна Делера салам-маршо хуьлийла, цуьнан цӀийнан охьлана, цуьнан асхьабашна. Таханлера вайн хутба хӀора адаман тӀехӀотта дезаш долчу хӀуманах ду. Цхьа а адам вайна тӀекхаччалц хилла долуш долу адамашах хьалхадаьлла а дац оцу хӀуманах, я вай хьалхадевр долуш а дац цунах. Оцу хӀуманах тешар вайн динах а ду, цунах ца тешар галвалар хилар а ду. Оцу хӀуманах кхоьруш асхьабаш а ларлуш, кхоьруш, боьлхуш хилла хӀума а ду иза. Иза адамана, цунна каш чохь хир долуш долу хьал, и леш заман чохь хир долу хьал, каш чохь хир дерг, цул тӀаьхьа цунна тӀехӀуттур долуш долу хӀума а ду иза. Тахана вай дуьйцуш дерг оцу адаманна леш заман чохь хуьлуш дерг и, оцу каш чохь цунна хир долуш долу хьал и. Ӏусман ибн Ӏаффан олуш волу, кхоалгӀа халифа волуш волу асхьаб. Кош Ӏазап хьахийча, и кош чохь хир долуш долу хьал хьахийча, чӀогӀа воьлхуш хилла аьлла ду иза, радияллаху Ӏанху. ХӀай Ӏусман, и кош чохь долу хьал хьахийча ма чӀогӀа воьлху хьо. Къематде хьахийчий, жоьжахатий хьахийчий ма ца воьлху хьо оццул чӀогӀа. ХӀунда воьлху хьо оццул чӀогӀа? Дукха чӀогӀа воьлхуш егий маж а ешош хилла цо шен. Ӏусмана аьлла, радияллаху Ӏанху, къематдийнахь нахаца цхьаьна хир ву ша цу махьшар майданехь. Жоьжахати чу водахь, цигахь хир ву ша нахаца, амма каш чохь ша цхьаъ хила везаш ма ву ша. Оцу кошах кхоьру ша. ЧӀогӀа кхоьру ша, боху цо. ХӀара хьадис деха хьадис ду тахана, шина декъе доькъур ду вай. Хьалхара хутбангахьа декъала хуьлуш волчу стеган хир долуш долу хьал и, шолгӀа дакъангахьа декъаза волуш волчу стеган хьал а муха хир ду са оьцу заман чохь, оцу каш чохь. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Бараъ ибн Ӏазиб олуш волчу асхьабах дийцина хьадис ду хӀара, Аллах реза хуьлийла цунна, цо боху: Делан элчанца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ансаршах волуш волу цхьа асхьаб велча, и дӀаволла кешнашка дахара шаьш, боху. Велла волуш волу асхьаб ансаршах. Ансарш уьш Мединатехь хилла болуш болу бусулба нах бу, царах олуш ду. Мухаджиринаш царна тӀебаьхкинарш бу Маккара. Оцу Мединатара бухахь Ӏаш болчарах цхьа асхьаб велча, иза а эцна кешнашка дахара шаьш, боху, пайхамарца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فانتهينا إلى القبر ولما يلحد، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله وكأن على رؤوسنا الطير وفي يده عود ينكت في الأرض. Оцу кешнаш уллехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кешнан улле охьахиира, боху. И дӀавуллуш вара, пайхамар хиъна Ӏаш вара, карахь гӀаж яра цуьнан, боху. И гӀаж оцу лаьттах хьоькхуш вара иза, боху. И охьахиъча шаьш охьахевшира цунна тӀаьххье, боху. Охьахевшира шаьш, меттах ца довлуш, лаьтташ охьахевшина Ӏаш дара шаьш, боху. فرفع رأسه فقال: استعيذوا بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاث. ТӀаккха Делан элчано цӀеххьана шен корта хьалаайбина элира, боху, шайга: «Оцу Аллахьций ларло, ларвар дехийша оцу Аллахьига шаьш оцу кошан Ӏазапах». Шозза, кхузза элира, боху, цо иза: «Аллахье дехийша шаьш кошан Ӏазапах лардар. Аллахье дехийша шаьш оцу кошан Ӏазапах лардар». قال, цул тӀаьхьа элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. Цул тӀаьхьа пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: Делах тешаш волу Делан лай велча, и леш заман чохь, боху, кху дуьнен чуьра дӀа а хедаш, эхартан тӀеоьшучу заман чохь, именно шу са долу момент ю цо юьйцуш. Оцу заман чохь, боху, Аллахь стигалара маликаш диссадо цунна тӀе. Стигалара маликаш диссадо оцу стеган тӀе. Оцу маликийн яххьаш малх къегина, малх санна къегина а хуьлу, боху. Уьш инзаре дукха хуьлу, боху. Дукха маликаш ду цунна тӀе диссош оцу хьолахь. معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة. Ялсаманин чуьра цуьнан син, цуьнан са юкъахьача дан деана марчо ду цара, оцу ялсаманин чуьра цуьнан хаза хьожа йохуш тӀехьакха еана хӀума ю цара, оцу маликаш. حتى يجلسوا منه مد البصر. Цуьнан бӀаьро мел лоцу, цуьнан хьалха хевшина Ӏаш ду уьш бо. ЧӀогӀа дукха ду уьш. ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه. Цул тӀаьхьа са оьцуш долу малик догӀу цига хьан бо. И са оьцуш долу малик хьан а догӀий, цуьнан коьрте охьахуу бо. Вайна хӀоранна тӀехӀотта дезаш ду шуна иза. Вай тахана цхьана кхечунна тӀехӀуттуш санна дуьйцуш ду хӀара, но хӀара тахана вай дуьйцуш дерг а вайна хӀоранна тӀехӀотта дезаш хӀума ду шуна иза. Вайна хӀоранна тӀехӀотта дезаш ду аьлла ойланца вай хӀокхунна ладугӀий, тӀаккха вайна хӀокхунах хьехам а хир бу, кхерам а хир бу, нисдала а бахьана хир ду. Операци еш волу таг а, цхьана хирурго ма ца йо цунна операци, ца йой? Медсестраш а хуьлу, медбраташ а хуьлу, цунна кечам боккху цара. И таг охьа а вуьлий, цунна наркоз луш цхьаъ хуьлу, инструменташ кечдеш кхин хуьлу, гӀо деш кхин хуьлу, уьш массех ма хуьлу, оцу кеппара, оцу са оьцуш долу маликийн гӀончой ду маликаш. Оцу маликаш, и са оьцуш долу малик хьан дале, и таг кечво, цуьнга са эцчахьана долуш, оцу хьол тӀе кечво цара иза. И оцу хьол тӀехь волчу заман чохь са оьцуш долу малик хьан а догӀий, цуьнан коьрте охьахуу. Оцу дика хилла волуш волчу Делан лайга, тӀаккха оцу са оьцуш долу малико олуш ду: فيقول: أيتها النفس الطيبة، اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. ХӀай дика хилла долуш долу са, дика адамийн чохь ма ду иза, хӀай дика хилла долуш долу са, са оьцуш долу малико кхойкхуш ду иза, цуьнан чохь долчу хьан кхойкхуш ду цо иза. Арадала, Дала хьайна гечдаре, Дела хьайна реза хиларе. Оцу цуьнан кийрахь долуш долу, хӀинца чуьра арадала дезаш долу, садала дезаш долу синна кхаъ бу иза цо боккхуш берг. Аллах цуьнан гечдеш хилча, Аллах шена реза а хилча, кхерам лахло цунна тӀаккха. ТӀаккха хӀун до боху цо? قال: فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. ТӀаккха пайхамар масал далийна и чуьра ара муха долу и са. Оцу са оьцуш долчу малико шен кхаъ баьккхича, Дела, Аллахо хьайна гечдаре, оцу Аллах хьайна реза хиларе хьан арадала аьлча, яьссина йолуш йолу, чохь хи лаьттина йолуш йолу пхьегӀа ахь яьссийча, чуьра дерг хи охьаӀанийначул тӀаьхьа юха тӀаьххьара ахь Ӏункар даьссийча, чуьра тӀадам охьа муха богӀур бара боху, милийш, жим охьа муха богӀур бара, милийш. Оцу кеппара и са когашкара догӀуш, берте хьан доху цунна. Бете хьан доху цунна. ТӀаккха хӀун гӀуллакх? فيأخذها. Оцу са оьцуш долчу малико цунна бетера хьан оьцу иза боху. Цуьнан кийра хьан доккху иза боху. Цуьнан кара хьан оьцу цо иза. فإذا أخذها لم يدعوها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط. Оцу са оьцуш долчу малико цуьнгара и, цуьнан чуьра са яьлла хьан ма эцна, яъни, бӀаьрган нагӀар тухучу заман чохь ца дуьту, оцу ялсамане даьхкина долуш долу маликаш, оцу са оьцуш долчу маликийн карахь и са, катугӀу цуьнгара хьан а оьций, оцу ялсаманин чуьра деана долуш долу оцу марчонца, цунна син деана долуш долу марчо юкъа а хьачадой, цу тӀе и хаза миск хьокхий. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. Оцу кепара и миск цунна тӀехьаькхинчул тӀаьхьа хӀокху дуьнен чохь кхин чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш миск хир юй теша аьлла хеташ, оццул чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш хуьлу иза тӀаккха боху. قال فيصعدون بها, тӀаккха и маликаш и са а оьций, стигала хьаладовлу боху. فلا يمرون، يعني بها، على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الطيب. ХӀокху лаьттера оцу дуьнен стигала, дуьххьале стигала хьаладовлу заман чохь, цунна са а эцна и маликаш хьаладовлу заман чохь, хӀокху лаьттаний дуьххьале стигалан юкъахь маликаш ду. Вайна уьш гуш дац, амма оцу хьаладоккхуш долу син гуш ду уьш. Оцу са дуй цунна, цунна гуш ду иза. Оцу маликаш массара а хотту боху и ган мел гинчара. Ванах, ма чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш, ма чӀогӀа приятный са ду иза хӀара. Ва мукъа мила ву аша валош верг бохуш, саьцца дуьйлуш хотту боху оцу маликаш. И са хьала эцна доьлхуш долу маликаш тӀаккха жоп ло оцара, оцу маликаш хаттар дича. ХӀара فيقولون فلان ابن فلان بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا. Дуьнен чохь цунна уггар шен йоккхуш хазахеташ йолу цӀе яц, оцу цӀарций, «Хьанех кӀант Хьанех ву хӀара оха валош», аьлла, иштта цуьнан хаза цӀе а йоккхуш, хьалавоккхуш ву цара стигала. حتى ينتهوا بها إلى السماء الدنيا فيستفتحون له فيفتح لهم فيشيعه من كل سماء مقربوها، مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهى بها، حتى ينتهى به إلى السماء السابعة. Оцу кепара хӀора стигала, дуьххьале стигала хьала ма кхаьчнехь неӀарш туху цара. Хьаелла неӀарш, дуьххьара стигалш хьалавоккхуш ма ву иза, стигала воккхуш ву иза. Цуьнан са. Хьаелла неӀарш, мила ву валош верг? «Хьанех кӀант Хьанех ву». Хьаелла неӀарш, дика стаг ву иза. Оцу дуьненан стигала, дуьххьале стигаланий, шолгӀа стигаланий юкъахь йолуш йолу меттан юкъахь хьалаволу заманчохь, юха оцу маликаш хоьтту, цигахь мел долуш долу маликаш хоьтту, и мила ву и валош верг бохуш. Иштта «Хьанех кӀант Хьанех ву» олуш, ворхӀалгӀа стигала тӀе хьалакхаччалц хьалавоккхуш ву. ВорхӀалгӀа стигала хьалаваьккхинчул тӀаьхьа, оцу ворхӀалгӀа стигалан тӀехула хьа хӀорд бу аьлла ду. И хӀорда оцу ворхӀалгӀа стигалан тӀера хьала 500 шарахь некъ бан безаш, оццула кӀорга хӀорд бу иза. Оцу хӀордан тӀехула Аллахьан Ӏарш ю аьлла. Оцу ворхӀалгӀа стигала тӀе хьалакхаьччул тӀаьхьа кхин хьалаволуш ван а вац цхьа. Эццахь бен кхин волуш, цхьа малик дац, я цхьа пайхамар ца ваьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Эццахь кхаьчча, فيقول الله عز وجل, тӀаккха сийлахь волчу Аллахьо олу: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Ӏиллийин олуш долчу, декъала хилла аьлла, шен цӀарш дӀаяздеш долчу жайни чу декъала хилла аьлла, дӀаязйо хӀара стаг. Декъала хиллачарна юкъахь ву алий, хӀокху стеган цӀе дӀаязъе олуш ду. وأعيدوه إلى الأرض. ХӀокху стигала хьалаваьккхина аша, юханехьа лаьтта охьа а вига иза эр ду. Цуьнан са юханехьа лаьтта охьа а дига. فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. И адамаш ас латтах кхолла а кхоьллина, оцу латта юха а дерза дина, оцу латта юха хьалагӀиттор долуш ду ша аша. Юхане оцу латта охьа вига иза. قال فتعاد روحه في جسده. ТӀаккха боху пайхамар, юханехьа цуьнан са оцу маликаш хьаладаккхарх тера юхане охьадаккха, охьадала ду боху иза. Вай а и стаг велла заман чохьа, кху дуьнен чохь цуьнан дакъа лийчош а ду, цунна тӀе марчо хьарчош а ду, цуьнан докъаламаз деш а ду, вай иза а эцна барам тӀе а виллина кешнаш дӀадоьдуш ду. Вай а кху дуьнен чохь цуьнан дегӀан тӀехь дан дезаш дерг деш а ду, маликаш цуьнан са дика далахь, цуьнца лело дезаш дерг лелош ду. И хьалавоккхуш, и Аллахьан тӀекхаччалц маликаш вуьйцуш, хьалавоккхуш ву цаьрца. И са юхане оцу маликаш охьадало заман чохь, и стаг барам тӀехь кешнаш дӀавуьгуш, оцу моменте хьакхочуш ду и са. Хьакхаьчча, оцу стага олу боху: «ХӀай нах, хӀай, сихонца катоххий дӀавуьгийша со оцу кешнашка, оцу каш чохь Дала шена ниӀмат ду кечна. Оцу ниӀмате са тесна шен дегӀ сихонца оцу чу дига лаьаш ву иза. Са тосу боху цо шен, мелла сих оцу кешнаш чу чувалларе». قال فتعاد روحه في جسده. فيأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ И кешнаш чувиллинчул тӀаьхьа ши малик догӀу цунна чу. Оцу шин малико охьа а хаавой, цуьнан са охьа а хаадой, хотту цуьнга: «Мила ву хьан Эла? Дела мила вара хьан? Мила ву хьан Дела?» олий. И дуьххьалера хаттар ду иза, оцу чохь дийр долуш долу хаттар. فيقول: ربي الله, сан Эла, сан Дела АллахӀ ву-кх, эр ду цо. فيقولان له: ما دينك؟ Дин хӀун ду хьан аьлла хоттур ду цо цуьнга. فيقول: ديني الإسلام, сан дин ислам ду. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Цхьа стаг ваийтинера шуна Дала, шу нисдан. Мила вара иза аьлла хоттур ду цуьнга. فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. И Делан элча вара-кх Дала ваийтина, аьлла жоп лур ду цо. فيقولان له: وما علمك؟ Мичара хиира хьуна аьлла хоттур ду цара шимма тӀаккха цуьнга. И Делан элча вуй мичара хиира хьуна? فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. АллахӀа Къуръан доссийнера, и Къуръан дешара ас, оцу Къуръан чохь яздина дара-кх ша ваийтина элча ву иза аьлла. Оцу Къуръанах ас ийман диллира, со тийшира цунах, цо бохург бакъдира ас, иштта хиира-кх суна и Делан элча вуй. Цо иштта жоп делча, فينادي مناد في السماء أن صدق عبدي. ТӀаккха АллахӀа стигалара кхайкхам бу боуьйтуш: и сан лай бакълийна шуна. И сан лай бакълуьйш ву шуна. Дуьнен чохь ша шен Дела вуй хаьара цунна. Дуьнен чохь шен дин ислам дуй хууш и лардеш вара иза. Ша нисо ваийтинарг Мухьаммад вуй хууш цунна тӀаьхьа вогӀуш вара иза. Бакълуьйш ву шуна сан лай, аьлла, АллахӀ тӀетадо боху иза, тӀе тешал деш цунна. Цул тӀаьхьа боху Дала: فأفرشوه من الجنة. Ялсамане бошмашах беш йойла аш цунна оцу каш чохь. وألبسوه من الجنة. Ялсаманин чуьра духаршах духар тӀе а духийла аш цунна. وافتحوا له بابا من الجنة. Ялсамане неӀарш, оцу ялсамане чу неӀаршах цхьа неӀ хьайоьллийла аш цунна каш чохь. قال: فيأتيه من روحها وطيبها ويفسح له في قبره مد بصره. ТӀаккха Делан омра кхочушдеш оцу маликаша ялсамане неӀаршах цхьа неӀ хьайоьллу оцу чохь цунна. И каш цунна бӀаьрво мел лоцу, шен гонах адамо аренга дӀахӀоьттина шен бӀаьрво мел лоцу, дӀасхьаьш мел йоккха меттиг гуш ю цунна. Цунна са дуй, цунна санна оццул йоккха меттехь хуьлуьйтуш ду-кх цунна са. Оццул шордеш ду-кх цунна са и, цунна санна и каш. Оцу ялсамани чуьра духаршах духар ду цунна тӀедухуш Дала. Ялсамане неӀаршах цунна каш чу неӀ хьайиллича, оцу ялсамани чуьра хаза хьожа кхета цунна оцу чохь волуш. قال: ويأتيه رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الريح فيقول: أبشر بالذي يسرك، هذا يومك الذي كنت توعد. И ши малик и кхо хаттар а дина, и каш цунна шор а дина, ялсамане духаршах духар цунна тӀе а доьгӀна, ялсамане неӀаршах неӀ цунна каш чу хьаеллина уьш дӀадахча, оцу каш чу чӀогӀа хаза юьхь йолуш, къегина хаза юьхь йолуш, тӀехь чӀогӀа хаза доьхка духар а долуш, шех чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш йолуш стаг чоьхьа волу оцунна каш чу. Оцу чоьхьа ваьлла волуш волчу стаго олу оцу бухахь волчунна: «Кхаъ бу хьуна. Кхаъ бу хьуна, АллахӀа хьо дуьнен чохь ахь ша бохург дахь, ахь ша бохург Ӏаддитахь хир ду аьлла хьуна бекхам, дика бекхам хир бу аьлла дийцина долуш долу де ду хьуна тахана, кху дийнца кхаъ бу хьуна», аьлла, кхаъ боккхуш бу цунна. فيقول له: من أنت؟ ТӀаккха оцу бухахь волчо тӀевеанчуьнга хоттуш ду-кх: «Хьо мила ву?» аьлла, хоттуш ду цо цуьнга. Цунна цкъа а гина стаг вац иза, я цунна вевзаш вац иза. «Хьо мила ву?» аьлла, хотту цо цуьнга. فوجهك الوجه يجيء بالخير. Цхьа дика хӀума дохьуш, цхьа кхаъ бохьуш вогӀуш волчух тера ву-кх хьо. «Хьо мила ву?» аьлла, хотту цо цуьнга. فيقول: أنا عملك الصالح. «Со хьан дика Ӏамал ю-кх», олий, жоп ло цо цуьнга. «Со мила вуй? Со ахь дуьнен чохь Дела цхьаъ вирий ахь? Со ахь дуьнен чохь ламаз дирий ахь? Ахь марха кхебирий, сагӀа делирий, хьаьж дирий, Ӏумрат дирий? Диканиг де, вониг ма де олуш варий хьо? Ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу хьан дика Ӏамал ахь вина хьуна со тахана. Иштта хаза». Хьан дика Ӏамал ю-кх ша, олу оцу стага цуьнга. فيقول رب أقم فيقول: رب أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي. Цо и аьлча, оцу стага сатосу тӀаккха: «Я АллахӀ, и къематде хӀинцца дӀахӀоттанехьа суна. И къематде хӀинцца хӀоттадай хьесап дина оцу ялсамани чу шен кхаъ ма баьккхинера цунна, ялсамани гойтуш ма ю цунна. Шен ялсамани чу вахча гур хир йолуш меттиг ю цунна чухьаьжна гуш, ялсамани чу, оцу каш чохь волуш. И къематде хӀинцца хӀоттанехьа, я АллахӀ Дела, со сайн охӀланций, зударшций, берашций цхьаьна а хила, цхьаьна а кхета. Сайн даьхниций цхьаьна а хила оцу ялсамани чохь», — олий, сатосий цо АллахӀе доьху боху. Шена хир долуш долу ниӀматаш гича. Цундела адамо ша шена хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хен чохь кечъеш ю цигахь йолу меттиг. И цунна чу вогӀуш волу и таг, цо ша шен кечйина вогӀуш волу и таг дика Ӏамал, цо дика Ӏамалехь и сов мел волу хаза хир ву иза. Дика Ӏамалехь и дика мел хуьлу, сов мел волу, цунна самукъане хир ду цуьнца, къематде кхаччалц цунна чохь Ӏан везаш ма ву и таг. Къематде кхаччалц цуьнан самукъа доккхуш, оцу чохь Ӏаш ву и таг цуьнца. И таг аьлча, цуьнан дика Ӏамал ю иза, адамийн куцахь. АллахӀа шен къинхетамца, шен возаллица, шен сийлаллица и вай вийцина вогӀуш волчарах дойла вай дерриге. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Вай хьалхо вийцинарг АллахӀ реза вина вогӀуш волу Делан дика лай вара. Делахь АллахӀ реза а ца веш, Делан оьгӀазло шена тӀехь йолуш леш адамаш ду, церан шайн хьал ду, церан леш заман чохь шайн хьал ду, беллачул тӀаьхьа шайн ша кепара хьал ду церан. И хьал а Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу дехачу хьадисехь билгалдина ду. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, декъала хуьлуш волу таг вийцинчул тӀаьхьа, декъаза таг хьал муха хир ду? قال: وإن العبد الكافر. Кеста а вуш, велла вуш волу таг боху. Кхечанхьа Дела шена оьгӀаз вахана вуш, велла вуш волу таг аьлла хьахийна ду. إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Кху дуьнен чуьра дӀа а хедаш, эхарте а воьрзуш, вуш долу хьел тӀе а кхаьчча, леш заман чохь боху ду иза. نزل إليه من السماء ملائكة سود الوجوه. Оцу стигалара АллахӀа цунна тӀе дисдо маликаш. Делахь уьш муха хуьлу боху? Кхурура Ӏаьржа батош йолуш. Кхурура Ӏаьржа батош йолуш, маликаш дисдо ша боху цунна тӀе. معهم المسوح فيجلسون منه مد البصر. Оцу жоьжахати чу деана кӀади ду цара, цунна са юкъа хьарча дан. Дикачу тагана ялсамани чу деана кӀади дара, цунна са юкъа хьарча дан. Кхузахьа и гӀо тагана жоьжахати чу деана кӀади ду, цунна са юкъа хьарча дан. И Ӏаьржа батош йолуш долу и маликаш цунна бӀаьро мел лоцу охьахевшина ду цунна хьалха. Оццул дукха ду уьш. Са эца и кечам бина ваьллачул тӀаьхьа, и са кийса цуьнан са хьаэцча долуш долчу хьол тӀе и ваьлла заман чохьа, ثم يجيء ملك الموت, тӀаккха са оьцуш долу малик хьадогӀу цунна боху. حتى يجلس عند رأسه, хӀокхунна а коьрта улле охьахуу и са оьцуш долу малик. فيقول, тӀаккха оцу са оьцуш долчу малико олу цуьнга: أيتها النفس الخبيثة, хӀай боьха са, اخرجي إلى سخط من الله وغضب. Делан оьгӀазлоне хьан арадала оцу чуьра, олий, мохь туху цо цуьнга. قال: فتفرق في جسده. И са тӀаккха кхералой оцу дегӀа чохь, декъало иза боху. Тасало иза, декъало и са, кхералой оцу чохь. فينتزعها كما ينتزع السفود، كما ينتزع السفود من الصوف. Эчигга тӀадина бош болчу тӀаргӀан юкъа Ӏоьтташ, цу юкъара хьаозош, цу тӀе леташ хьадолий иза, хьаболу иза. Цу тӀе тӀелетта и тӀаргӀа, тӀеда хиларна, эчигах тӀелетта иза. Оцу кеппара озийна чура хьадоккхуш ду оцу са оьцуш долчу малико оцу адамийн са. فيأخذها, цуьнан чуьра цо и хьа ма эцна, яъни, فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين. Катоьхна цуьнан карара хьа а оьций оцу жоьжахатин Ӏазап луш долчу маликаша, حتى يجعلوها في تلك المسوح, оцу шаьш деана долуш долчу жоьжахатин кӀаьрий юкъа дуллу цара и са. ويخرج منها كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض. Оцу жоьжахати чуьра деана долуш долу и кӀаьрий, и са цу юкъа доьллинчул тӀаьхьа, кху дуьнен чохь кхин боьха хьожа йогӀуш хӀума хир ю те аьлла, оццул чӀогӀа боьха хьожа йогӀуш хуьлуш ду и са. فيصعدون بها, и маликаш тӀаккха и са а оьций, и боьха хьожа йогӀуш долу са а оьций, оцу стигала хьалдовлуш бу. Шайна боьха хьожа йогӀуш ду царна иза, боьха хьожа йогӀуш йолу мусор муха хьо адамо дӀа. Ца езаш хьой цара, оцу кеппара чӀогӀа деза а ца дезаш, шайн болх хиларна дӀахьош ду-кх цара иза. فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذا الروح الخبيث. ХӀокху дуьненан стигаларна, дуьххьарлера стигал тӀе хьалакхаччалц дуьнен чуьра, хьалдоьдуш оцу массо а маликаша хотту, вана и хӀу боьха хьожа йогӀуш, и хӀу боьха са ду аша дохьуш дерг, ва мукъана мила ву бохуш, хеттарш до оцу маликаша. Дукха новкъа долуш и са хьалдоккхуш стигала. Цуьнан боьха йогӀуш йолу хьожана, и боьха хиларна, оцу стигала хьалдоккхуш, хӀара ва мукъана мила ву аша валош верг бохуш, холчу хуьттуш оцу маликаша хаттар деш ду. فيقولون فلان ابن فلان بأقبح أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا. Кху дуьнен чохь уггар цунна ца езаш хилла йолуш йолу гӀо цӀерш санний, хьенех кӀант, хьенех боьха хӀума ю кхара бохуш, хьалавоккхуш ву и стигала. حتى ينتهى به إلى السماء الدنيا. Дуьненан стигала тӀе хьалакхаччалц. فيستفتح له فلا يفتح له. Оцу дуьненан стигала хьалакхаьчча неӀарш тухур ю боху цара, кхидӀа хьалавоккхуьйтуш шайн кара. КхидӀа хьалавоккхуьйтуш вац, эр ду оцу маликаша. КхидӀа хьалавоккху пурба делла дац, боьха стаг ву, боьха са ду, кхидӀа хьалавоккхуьйтуш вац олуш ду тӀаккха. Амма меттахь эццахь ма кхаьчнехь пайхамара тӀаккха Къуръан аят дийшира боху. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Стигала неӀарш хьайоьллур ма яц цу нахана боху. Я ялсамане гӀур ма бац и нах, эмкал кӀорни хӀумаш тоьгуш болчу меха Ӏуьргахула яккхалц. Йоккха эмкал яц цуьнан кӀорни, хӀумаш тоьгуш болчу меха Ӏуьргахула яккхалур ма яц и. ГӀур бац боху маьӀна ду иза. БагӀане гӀур а бац уьш, шанс яц боху маьӀна ду иза. Я ялсамане, я стигала неӀарш яьллур яц царна хьа, я ялсамане гӀур бац уьш боху Дала. И меттахь эццахь ма кхаьчнехь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аят дийшира. فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتابه في سجين في الأرض السفلى. ВорхӀ латта, уггар бухара латта чохь декъаза бевлла болуш болчу нехан цӀерш дӀаязош долчу тептар тӀе цӀе дӀаязъе оцу накъостийн, аьлла, оцу маликашна и омра дӀалуш ду. فتطرح روحه طرحا. ТӀаккха хӀун деш ду хаьий шуна оцу санна? Хьалдоккхуш деза а ца дезаш, хьалдаьккхина ду иза оцу стигалахь мел болуш болчу, стигалахь мел долуш долчу маликаша холчухӀиттош цунна гӀо хилар, цунна боьха хилар. Оцу стигалара юха чукхуссуш ду-кх иза. Оцу дуьненан стигала тӀе хьалдаьккхинчул тӀаьхьа цигара дӀа чуластош ду-кх и са. ТӀаккха меттахьа Къуръан аят даьрна ю: ومن يشرك بالله, Аллахца накъост веш хилларг мила валахь, Аллахца накъост варна тӀехь велларг мила валахь боху ду иза. Цуьнан хьал муха хир ду боху велча? فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير. Стигалара чуластийна волуш долу хӀума муха хир яра боху? Стигалара чуластийна волуш волчух тера ву иза боху, хьозарчу шен тӀе кадетташ. أو تهوي به الريح في مكان سحيق, я чӀогӀа баьлла болуш болчу мохо вадийниг муха хир вара боху, оцу кеппара ву иза боху. То есть, чӀогӀа хьал ду боху ду-кх оцуьнгахь дерг. فتعاد روحه في جسده. И стигала чукхуссу заман чохьа, и стигала хьалавоккхуш, и стигала чукхуссучу периодехь важа стаг санна, дика стаг санна, цун дакъа лийчош ду, марчо хьарчош, докъа ламаз деш, и са охьадогӀу заман чохь, чукхуссу заман чохь барам тӀехь дӀавуьгуш ву кешнашка. ХӀо меттахь хӀокхо мохь хьоькху боху: «ХӀай нах, хӀай! Мича вадийна вуьгуш ву аша со? Оцу чохь хьийзор ма ву ша, оцу чохь Ӏазап ма ду шена. Мича вадийна вуьгуш ву аша ша? Мас ма вадийна вуьгуш ву аша, ма сихвина аша ша?» Оцу кешнаш ша чу валлар тӀаьхьататтаре сатуьйсур ду цо. Важа оцу кешнаш чехка чу вигаре сатуьйсуш вара, хӀара оцу кешнаш чу тӀаьхьатоттур вац те ша, дӀаваллар тӀаьхьатоттур дац те шен аьлла сатуьйсур ву иза. ХӀунда аьлча оцу чохь шена хир дерг хуу дела. ТӀаккха: «فيأتيه ملكان فيجلسانه». Ши малик догӀур ду цунна каш чу, цаьршимма хаттарш дийр ду цуьнга. «فيقولان له: من ربك؟» Мила ву хьан эла аьлла хоттур ду цара. «فيقول: ها ها لا أدري». Делахь дагам ца догӀу шена. Ца хаьа шена эр ду цо. «فيقولان له: ما دينك؟» Дин хӀун дара хьан? Аьлла хоттур ду. «فيقول: ها ها لا أدري». Дагам ца догӀу шена эр ду цо юха. «فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟» Цхьа стаг ваийтинера-кх шуна, шуна йиста. Мила ву иза аьлла хоттур ду тӀаккха. ТӀаьххьара хаттар ду иза. «فيقول: ها ها لا أدري». Дагам ца догӀу шена. Ца хаьа шена. ТӀаккха цо иштта жоп делча: «فينادي مناد من السماء أن كذب». Стигалара тӀаккха Аллахо кхойкхур ду-кх: «Харц луьйш ву шуна и стаг», – аьлла. «Харц лийна шуна и стаг». Дуьнен чохь волу заман чохьа керста хиллехь, ша шен Дела ву аьлла, мукӀарло а дина, шен лай хилла, шена Ӏибадат а дина, ша шен Ӏибадат дан кхоьллина волуш волу, и лар ца деш велла ву иза, харц луьйш ву шуна иза. Харц стаг ву шуна иза. Нагахь санна шена Ӏеса волуш веллехь, шена Ӏеса а волуш велла ву шуна иза, харц ву шуна иза аьлла, Аллахо цунна тӀе тешалла деш ду. ТӀаккха Аллахо и тешалла дича: «فافرشوا له من النار». Оцу жоьжахатин Ӏазап Ӏовшийчу метках меттиг е цунна каш чохь, олуш ду Дала оцу маликашка. «وافتحوا له بابا من إلى النار». Жоьжахатин чуьра неӀ хьаелла цунна каш чохь. «فيأتيه من حرها وسمومها ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه». И каш жоьжахатин Ӏазап Ӏовшо метках меттиг е цунна оцу чохь, цул совнаха оцу жоьжахатин неӀарш хьаелла, и жоьжахати гайта цунна оцу чохь, и неӀарш хьайиллича оцу жоьжахати чохь хир йолуш йолчу йовхоно вага а вийр ву оцу чохь иза боху. Шен каш чохь вошшарий. И каш Ӏовда а Ӏовда эр ду боху Дала цуьнга, оцу маликашка. И дукха чӀогӀа Ӏовдина пӀендарш ховший чучча гӀойтур ю цунна боху. И каш чохьа вукхунна, каш шор дира-кх Аллахо, Делах кхоьруш волчу стеган. Шор дира-кх и каш, бӀаьрг мел лоцу. ХӀокхунна дукха чӀогӀа гатдина, и гатдарро, дукха чӀогӀа гатдарро пӀендарш чучча гӀойтуш Ӏуьйдуш ву оцу чохь иза. И Ӏуьйдуш дӀахоьцуш ма вай иза, Ӏовда а Ӏовдуш дӀахоьцуш ву иза, и дӀахецначу моментехьа оцу каш чу: «ويأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح». Оцу каш чу цхьа стаг вогӀур ву боху, чӀогӀа ирча бат йолуш. ТӀера духар чӀогӀа тиша а долуш, шех йогӀуш чӀогӀа боьха хьожа йолуш. «فيقول: أبشر بالذي يسوءك، هذا يومك الذي كنت توعد». Кхаъ бу хьуна, вочу хӀуманца аьлла, кхаъ боккхуш бу цо цунна. Вочу хӀуманца кхаъ бу хьуна, Дала хьо шена Ӏеса хилахь, хьо шеца иман диллина ца хилахь, ша хьуна оьгӀазвахана а волуш, кху дийне хьо вагӀахь, хьуна Ӏазап хир ду аьлла долуш де хӀара ду хьуна иза. Тахана тӀекхечи хьуна хӀара де аьлла, вочу хӀуманца кхаъ боккхуш бу цо цунна. «فيقول: من أنت فوجهك الوجه يجيء بالشر». Хьо ва мукъана мила ву теша? Цхьа во хӀума дохьуш вогӀуш волчу стагах тера ву хьо, ва мукъана мила ву теша аьлла, хотту гӀуттур бу и бугӀа вайга. «فيقول: أنا عملك الخبيث». Хьан дуьнен чохь ахь йина йолуш йолу во Ӏамалш, хьан боьха Ӏамалш, ахь мелла къаркъа, ахь ийзина сигерг, ахь лачкъийна хӀумаш, ахь гӀийбаташ дар, ахь мотт-эладита леладар, ахь хьагӀ лелаяр, ахь хьан во Ӏамал, ша хьан ерриг во Ӏамал ю-кх. «فيقول: رب لا تقم الساعة». ТӀаккха оцу стаго Аллахье доьху: «Я Аллахь, и къематде цкъа а хӀотта ма дехьа хьуна». ХӀунда аьлча меттахь цунна билгал долу къематде хӀоттахь шена хир дерг кхин чӀогӀа доккха хир дуй. Аллаха оцу вай хьахийна волуш волчу шолгӀа дакъан чохь хьахийна волуш волчу декъаза болчарах хиларх лардойла вай дерриге. Аллах шен къинхетамца декъалдойла вай. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.